Komisyon Eleksyon in dir ki bann dimoun ki pe reste Ile Perseverance e ki kalifye pour vote, i kapab fer li le 3 Desanm dan stasyon vote spesyal ouswa le 5 Desanm dan distrik kot zot in anrezistre. Chairman sa komisyon in dir ki sa i donn zabitan sa zil loportinite pour egzers zot drwa an ka zot pe travay pour premye zour vote. Msye Hendrick Gappy ti pe koz avek medya apremidi lo bann dernyen devlopman konsernan eleksyon prezidansyel ki'n progranmen pour Desanm sa lannen. Konman preparasyon pour bann prosesis elektoral, Komisyon Eleksyon in fini bouz son biro dan batiman Sant Kiltirel anvil, parey in toultan leka letan in annan eleksyon. Se la kot bann kandida i ekspekte fer zot bann prosedir ofisyel pour partisip dan eleksyon, parey soumet bann dokiman neseser e larzan depozit. Pandan en konferans lapres, Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Hendrick Gappy, in dir ki bann kandida pou vin anmenn zot depozit le 10 Novanm dan plas le 11, kot la zot pou ganny en ler ant 9er bomaten e 1er apremidi pour vin anmenn zot dokiman son lannmen, zour sak kandida i ofisyelman ganny prezante. Nou'n demande ki bann depozit ki sak kandida ki pou partisipe dan sa eleksyon depozit, i sipoze vin fer isi kot biro eleksyon le 10 Novanm. E osi nou ava organiz the necessary appointment times le 11 pour fer sir ki tou keksoz i mars, ok, an sequence, ok. Pa tou dimoun ki vin menm at the same time. Lo komisyon, nou ti promet ki nou pou ed bann kandida, potential candidates ki'n pran bann forms. E nou le zwenn zot pour regarde si zot annan okenn problenm. E sa semenn ki vini nou a get zot form, si i annan problenm nou ava, you know, nou a asiste zot. E nou le fer sir ki zour nomination day, at the last minute, nou pa ganny problenm kot petet en dimoun i ganny disqualified, oubyen i annan problenm avek son papye, and then i bezwen taye, whatever. So nou fer li en pe pli an ord, e osi give them the opportunity to correct themselves. Pour eleksyon li menm, Msye Gappy in dir ki zot in preski finaliz rezis voter, kot zot pe repas lo bann aplikasyon pour en dernyen fwa. In dir ki sa rezis voter ki'n ganny revize in fermen dek ki dat eleksyon ti ganny anonse. La Msye Gappy in dir ki tou bann aplikasyon ki'n antre depi le 1 Oktob ziska letan zot in fermen pa pou ganny konsidere ziska ki rezilta eleksyon i ganny anonse. Sa rezis, dapre sa lalwa, dan sa amannman, i dir ki kan en aplikasyon i ganny fer, biro eleksyon i bezwen verifye sa lenformasyon. E in the first week, premye semenn of the subsequent month, nou display sa dan bann distrik pour ki en dimoun i kapab lodge en objection. Now, pourvi ki nou ferm rezis dan early month of October, it means ki nou pa pou ganny letan pour fer sa verification, e nou pa pou ganny letan pour met non sa dimoun. Si sa dimoun i ganny verified, son non pa pou kapab ganny met dan distrik in the first week of November, which is next week, akoz dan election period. Which means tou bann aplikasyon ki antre le 1 Oktob ziska ler nou fermen, ok, sa bann aplikasyon pou ganny konsidere selman apre ki rezilta eleksyon in ganny anonse e ki rezis i ouver. Lo kote bann dimoun ki pe reste Ile Perseverance, Msye Gappy in dir ki bann ki'n kalifye pour vote i pou kapab fer li le 3 Desanm dan stasyon vote spesyal ouswa le 5 Desanm dan distrik kot zot in anrezistre pour vote. Nou a, in all fairness, ok, sa bann dimoun in ganny relocated pour rezon rezidans. E pourvi ki zot pa kalifye anba lalwa, sa 3 months qualification period, zot pou zis, zot pou kalifye an Zanvye. Ok, an Zanvye ki zot pou ganny 3 mwan ki zot pe reste dan sa landrwa. Now, Komisyon i met an dispozisyon en voting facility pour sa bann dimoun Perseverance. E si by 4er ou pa ankor pran ou desizyon pour vin vote, given ki lanplwayer in larg ou pour vin vote, then ou still annan ou swa. Ou swa se ki le 5 ou kapab al dan ou stasyon kot ou electoral area kot ou'n anrezistre. So, nou donn zot sa swa. Me selman mon krwar in terms of the facility, nou se deal avek not one person, but the cohort of people ki nou pe koz 2200 dimoun. Msye Gappy in azoute ki Komisyon pe osi fer provizyon pour fer sir ki en dimoun pa vot de fwa, sa i atraver lalis avek non bann dimoun ki'n deza vote le 3 ek le 4, ki pou ganny verifye lo lalis sak distrik le 5. In dir ki i osi annan sa lank e likid ki ganny met lo lanmen, ki'n toultan ganny servi letan in annan eleksyon. An se moman, sa Komisyon in apwent Msye Charles Morin konman nouvo sef zofisye elektoral e pe rod bann zofisye ki pou travay dan diferan stasyon vote. Sa Komisyon pe osi vizit bann diferan stasyon e zwenn bann parti konsernen, tel ki lakonpannyen Cable and Wireless pour koneksyon, PUC pour elektrisite e IDC, pour fer sir ki tou keksoz i annord e i al an sekirite pour sa eleksyon. Msye Gappy in dir ki zot pe fer serten renovasyon lo landrwa ki bezwen e kou ki zot in estimen pour sa eleksyon i apepre 8 milyon roupi.